Enregistré koy. Hanki, hanki ɗo du'aaji makko filmé ɗi. Ɗan en direct. Hanki ko en direct. Waɗa ɗo yewtere. Assalamu alaikum, Ustaz Tayibo. Aray ɗo hiɗen ka Masjidil Haram. Ɓaawo nde juulaa alansara e yawmul jum'a, aray waɗanon men ɗo yewtere seeɗa. Faddal. أيوة، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله على نعمة الإسلام وكفى بها من نعمة. ثم الصلاة والسلام على سيد الأنام، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله، وعلى آله وعلى صحبته الكرام، والتابعين لهم بإحسان إلى يوم لا مرد له من الله. أما بعد، أيها الإخوة الكرام، الآباء والأمهات، أحييكم جميعا بتحية الإسلام، وتحية الإسلام هو السلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Haray, inchallah rahman, toon ɗo nii nii meɗen ka haram Makka, e nder ndu lewru suumayee teddundu, e nder ñalaande jumaare teddunde, e nder ɗe balɗe 10 sakkitiiɗe tedduɗe kadi, e ndu ɗo lewru. Haray ɗe yetta Allah subhanahu wa taala newinanɗo en hewtugol ga. Newinanɗo en kañum kadi ɗii ɗoo golleeji diina, golleeji Lislaam. Ko ɗum ɗoo Allaahu Lanɗo wi'unoo en law, ɗon ɗo aayeeje ɗe o adii tippinde farlugol hoorugol lewru suumayee ndu. Iwi ka aaya 183. Ko Allah subhaanahu wa taala daali ɗoo, يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ley ton ɗen Allah daali, ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Allah daali en mawni mo sabu ko fewni en kon e ɗee ɗoo golle moƴƴe. Wi'en mo merci, o jaaraama. Ko addi e ko farlini hoorugol nduu lewru suumayee, waɗani en baraaji ɗi yimotaako. Mo hawrondiri e jemma Laylatul Qadri on, o winndante baraaji rewɗo Allah duuɓi 80 e goɗɗum. Ɗum ko dokkal, ko cadeau monanaaɗo, ko ɗum si Allah subhaanahu wa taala wi, ƴeewi mo merci, o wi, ولعلكم تشكرون. Naa kadi ko juuti o yi lanni, artun Allah daali أياما معدودات. O wi, bi maana, ko ñalaaɗe seeɗa jeni. Hannde, Cheikh Sudais, ka hutuba makko, o wi, wo hay aduna on o fof makko, fof ka fuɗɗi haa ka haaɗi ko seeɗanii ka Allah. Naafere lewru ko seeɗanii, naafere ɗee ɗoo balɗe ko seeɗanii. Cheikh Sudais hannde hutuba makko on kadi ko extraordinaire. Hutuba Ceerno on hannde kadi e telen ma senngo ɓanngingol moƴƴereeji e nafooreeji ko woni e nduu ɗoo lewru suumayee teddundu. Ko anndanɗen hoore men, Allah subhaanahu wa taala montanay en denndaangal bakkatuuji men ɗin, fii o tagi en, yiltoo kañum kadi o faakana en baraaji ɗi en wata anndude to no ɗi foti. Moodi Allah no moƴƴi, moodi contrat hakkunde Allah e Nelaaɗo meɗen Muhammadu on marsi. Ɗon anndi Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam torino Allah piiji, Allah siñani mo, validani mo ɗi fof. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا, Allah wi o validi. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا, o wi o validi. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به, o wi o validi. واعف عنا, o validi. واغفر لنا, o validi. أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. Jeyagol e ɗee ɗoo mofte, mofte oo ɗoo koohoo tedduɗo, mo anndanɗaa hoore maa ñannde darngal. Tagoore nden fof, naatooɓe aljanna ɓen feccete pecce ɗiɗi. Mofte 123000 sennda feccere. Ndeya feccere enen tun, ko ɗoo si Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, كلكم تدخلون الجنة إلا من أبى. وقيل ومن يأبى يا رسول الله؟ قال من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam maaki, on fof mo ngon naatay aljanna, si wonaa saliiɗo o. Ɓe wi'i Nelaaɗo ko mbo salto naatay aljanna. Ɓe maaki, ɗoftiiɗo law o naatay aljanna, yedduɗo law o, ɓe wonno wiide naatay yiite, kono ɓe suusaali wiide naatay yiite, ɓe maaki, aɗa on tigi salike. Waaw. Donc, haray, e weltanike, e yetti Allah subhanahu wa taala, e yetti mo e dow ɗii ɗoo neemaaji makko mawɗi, ɗi waawataako sifaade. Ceernooɓe men ɗoo, Cheikh Mahir, hanki ka du'a makko e sakkitiiɗo nde ñannden ko duwi ɗoo, ko fuɗɗori ko, اللهم ما عبدناك حق عبادتك يا الله. اللهم ما شكرناك حق شكرك يا الله. Allah, men rewraali ma no haaniri non, men yettaali ma haa ka men ngan. Ko waɗanɗaa men kon fotondiraa e ko men yetti, e ko men rewi ko. Ko ɗum wondi en e patron on, kanko Bajjo Seniiɗo o, kanko Allah subhanahu wa taala. En yettii mo, kanko Bajjo Seniiɗo o, kanko Bajjo Seniiɗo Allah subhanahu wa taala. En yettii mo, si en yettii mo, o ɓeydanay en kadi. Allah daali, "ولئن شكرتم لأزيدنكم." Si tawi ɗum on yettii, on yettii, mi ɓeydanay on, Allah ɓeydanay en kadi neemaaji. En du'anike kala mo hewtaa ɗoo, kala ka woni e nder aduna o ɗoo, so Allah en salmini on tigi. Du'anike mo kañum kadi, toranike mo moƴƴere aduna e laakhara. Haray nder jam fewndo, assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ko jogii machine on ko Ceerno Hattabi, ko partenaire sûr. Première fois an argol Espagne, ko Ceerno Hattabi e wonnoo ko jaɓɓi men. Ko kamɓe woni filmude mburan ndun ka haram ɗo. Nde wondi kadi e ceernooɓe meɗen ɗo, kañum kadi Ceerno Asayku, Cheikh. Ko Ama Sayku Diallo. Naam. Voilà. Haray ko wano non. Salamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Naam, haray salamu aleykum wa rahmatullah. Mi faalano naɓude aayeeje ɗe Cheikh jo fuɗɗori non. بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام طعام مسكين. طعام مسكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له. وأن تصوموا. وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. سبحان الله. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم. C'est un grand souvenir. Ah oui. Lampuganade on ɗo haray mo mari ka Hannde ko mi yalti Facebook. Eey, way on yiɗaa Facebook, way. Ko ɗum noon moƴƴi, ko diina. Herɗigol yimɓe ɓe Yo ɓe anndu ɗum ɗo. Kadi ko moƴƴere. Ko ɗum wiyata.